ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནི་ང་བར་མི་ལ་ཕྱོགས་ལ་འགྲུལ་ལེ་ནི་ཡིན། དེ་རིང་བར་མི་ལ་ཁ་ཙམ་ཞིག་འཕང་སོག་དོ་ལྟ་སེ། དེ་ནི་ཁྲི་གེ་དར་སང་ཟེར་བ་བུ་སོང་མོ་ལག་ལོ་པ་ཏ་བཅོ་སོང་ཟེར་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཆ་ཁན་ཅིག་མ་ཐོབ། ལིང་ཤེད་ན་ནི་མིག་ད་ང་རང་ཆེ་དག་ས་ག་ཟུག་ཤིག་ཆ་ནང་ནི་ནམ་བོང་ཁུར་གི་ཡ་ད་ཆར་གོ་སང་ཁུར་མེད་དང་བུ་ད་ག་བོ་རེད། ད་ཧུ་ཤ་ལི་ཅོ་སི་ཆེན་ནི་བསམ་སི་རེ་བ་ནི་ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནི་དག་ས་ང་ལིང་ཤེད་རི་ཡུལ་ན་ཁོང་ར་མ་ཕི་སེ་ག་སླེབ་སེ་ཆེན་ནང་ཡིན། དེ་ནི་དི་ག་ན་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་ང་ཅི་ལམ་བོ་ཀ་ནེག་ཤན་སི་བེ་རེ་བ་ནི་བོ་ཕན་ཅི་ཐོག་ན་བསམ་སི་འགྲུལ་ལེ་ནི་ཡ་ཇུ་ལེ། མང་པོ་ཞུ་བ་མེད་ལེ། དེ་ནི་ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་གྲིབ་གླིང་། ཏེ་ཡི་གེ་ན་གཟིགས་ས་ད་དེ་ཡུ་ལམ་བོ་དང་བཅོ་སོང་ཡ་ལེ། ཞག་མ་གཉིས་སོང་སོ་དུ་ཁ་ཐོག་པོ་ན་ཡོ་བར་མི་ལ་ན་ཕར་ན་ཅོན་དུ་ཆེ། ཞག་མ་གཉིས་ལ་དུ་འགྲུབ་སི་ནོག་ཏེ། ཡུ་ཉེ་ཞག་ཚང་མ་རུ་ཀེ་ཟིན་ཅེ་ཟེར་ན་ཡི་གེ་ན་ག་རི་ཆུང་ཙེ་ཡོང་ན་དེ་ཁ་ཆ་དུ་མི་ལུག་ཡ་ལེ། ཁ་པ་སང་ན་ཉེ་ཞག་ཐུགས་སྲོ་སྐྱོ་ལོ་མི་ལོ། ད་ཅི་ལུག་ཟེར་ན་ཨི་ཁ་ཐོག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 ་ན་ཅིག་ཨི་ན་བབ་ཇོ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་བྱས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ལམ་བོ་ཀི་ལེར་མཛད་དེ་ཞུ་བ་ཕུལ་པས་པ། ཐུགས་སྣང་ཅིག་མ་ས་ཡ་ལེ། ཐུགས་སྣང་ཅིག་སལ་དགོས་ཤིན་པ་མ་ས་ཅང་ནག་ཐག་ཆོད་ནུག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཡང་ཉེ་ཞག་ཁྲི་གེ་དར་ཐུགས་དགོས་པ་མ་བྱུང་། ཐུགས་སྲོ་སྐྱོ་བ་མ་མཛད་དེའུ། དགོས་པ་ཅིག་ཟེར་འདུག་དེ་མིག་མ་ཚར་ན་དེ་ག་རི་ཤུག་ལྡིང་དགོས་པ་ལེ། ཡ་དེ་གི་ན་ཅང་དུ་ནག་ཐག་ཞིག་མ་ས་ལ་དེ་ཡང་ཞག་མ་ར་བ་རུ་བ་བུ་དུ་ཡ་དེ་ག་རི་ཆུང་ཙེ་ཡོང་ན། ག་སུར་པ་ཡ་ལེ། ཡ་ཇི་ས་ལ་དེ་ཞག་མེད་གི་དེ་ཡང་ན་ག་རི་འགྲུལ་ཆ་ཡིན་ཟོག་པ་ལེ། དེ་ཡང་ག་རི་ཆུང་ཙེ་ཁ་ན་མ་ན་པེ་བར་པ་ན་བབ་ཡོང་ཆ་ཡ་ལེ། ཨི་ཙམ་ཞིག་དུག་ཡ་ལམ་བོ། ཡ་དེ་ནི་ཨི་ཟུག་ཞིག་དུག་ཐུགས་སྲོ་སྐྱོ་བ་མ་མཛད། དེ་ལམ་བོ་དུག་ལམ་བོ་ཀི་ལེར་མ་ཆོད་སོག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཉེ་ཞག་ཁྲི་གེ་དར་ཀུན་ཐུགས་སྲོ་སྐྱོ་ལོ་མི་རོ་ཨོབ་རེ་ཊར་ཀུན་མོལ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ནོག་བསམ་ཡ་ལེ། ཐུགས་སྲོ་སྐྱོ་བ་མ་མཛད། རུ་ཀེ་ཟིན་ཇུ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དུ་ཁ་པང་ཀ་ནི་དང་ཁ་པང་ཀ་ཁྲི་གེ་དར་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཁྲི་གེ་དར་སུ་བཞུགས་ཤེ་ན་ཡུ། ཙ་པིག་ཤིག་དེ་མོ་རིག་མཛད་དེ་རུ་ཀེ་ཟིན་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅེ་ན་ཡིན་ན་བབ་ཇོ་ནོག་པ་ཡ། དེ་དོ་ལ་རུ་ཀེ་མ་བཅོ་ན་ཉེ་ཞག་ཐུགས་སྲོ་སྐྱོ་དེ་འགྲོ། ཡུ་མ་བ་རི་ལུང་པ་ཡི་ཁ་ཐོག་ན་བབ་ཇོ་ནོག་དོ་ལ། ཉེ་ཞག་ཐུགས་རྗེ་དུ་མ་སྤུས་དག་པོ་ཞིག་མཛད་དགོས་ཤེས་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ཙ་པིག་ཤིག་ཆེ་འགྲོ་ཐོ་ཟེར་མ་ཆེ་ཆེ་འགྲོ། ཉེ་ཞག་ཁ་པང་ཙེ་མིན་མེན་ཟེར་ནོག་དེ་ཁ་པང་པ་དི་གེ་ཡང་ཁ་ཏྲོ་ལ་ཡི་ཡོད་པ་སང་དུ་ཡང་ཙ་པིག་ཤིག་མཛད་ན་ནི་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། མང་པོ་ཞུ་བ་མེད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་གྲིབ་གླིང་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ 2025 ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཨབ་རིལ། མ་ཡི་ནོག་མ་ཡི། མ་ཡི་ 6 ཏ་རིག་ 2025 འདི་གེ། ཨི་ཉེ་ཞག་དཀར་རྩེ་པ་ ཚང་མ་སྙིང་ཐག་པ་ན་ངའི་ཕྱོགས་ན་ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་ཕྱོགས་ན་ཉེ་ཞག་རུ་ཀེ་ཟིན་ཐུགས་རྗེ་ཟ་རེ་འདི། ཆུ་ཨིན་ན་མ་རྒྱང་ལེ་ཡ་ལེ་ལམ་བོ་བཅག་ཁྱེར་དུ་ང་ཅེ་ཇུ་ཇུ། ཏེ་ཁོ་ཅང་ཀུན་སློང་ཅིག་གི་དུ་བཟང་པེག་མི་ནུག་ལམ་ཡ་ཆུ་ཏ་ཅས་པེ་ཡ་ལེ། ཉེ་ཞག་ལམ་མི་ནོག་ཁ་ཐོར་ན་ཡུ་ར་ནོག་ཡུ་ར་འདི་ཡང་ཆུ་ཏ་རེ་བོ་རེ་ན་ཡུ་པ་ལམ་བོ་བཅག་ཁྱེར་དུ་ཡ་ལེ། ཏ་ཏི་ཏོ་སང་ཡ་ལེ། ཏེ་ནི་ཨིན་ན་ཆུ་ཡུ་ར་བཅག་ཁྱེར་ན་ཡ་དུ་བ་ལེ། ཉེ་ཞག་དཀར་རྩེ་པ་མི་མང་ལ་རུ་ཀེ་ཟིན་སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་སྲོ་སྐྱོ་བ་མ་མཛད། ཉེ་ཞག་ཆོད་མ་ནི་མ་ཆོད་ན་ལིག་སོང་ཡ་ལེ། འདི་ཡུ་ར་ཏེ་ནི་ཨིན་ན་ཉེ་ཞག་ཨིན་ན་ཆུ་ཡོང་མཁན་བོ་བན་ཆོག་ད་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་བསོད་བདེ་ཆེ་བསོད་ནམས་ཆེ་སྐལ་བ་བཟང་ཟེར་སྙིང་ཐག་པ་ན་ཏེ་ནི་ཉེ་ཞག་བུ་སྐུལ་ལིན་རུ་ཀེ་ཟིན་ཇུ་ཇུ། ཏེ་ནི་ཨི་ཀ་ན་ཡུ་ད་ན་ང་ཅ་ལམ་བོ་ཅད་པ་སང་ན་ཐོ་རེ་མི་ཤིན་ཁྱོང་ཅ་ནོག་ཏེ་ནི་ཡ་ཟུག་ཁྱོང་ཅ་ནོག་ཅི་ལོ། ཌི་ཟེལ་ཁྱོང་ཅ་ལ་པྲོབ་ལེམ་ཆ་རུག་ཏེ་ཕི་ཡ། རུ་སྐད་ཟིན་འདི་ལམ་བོ་ཅད་ཏེ་ཁྱེར་དུག་ཉེ་ཞག་ཚང་མ་སྙིང་ཐག་པ་ན་ལག་གཉིས་ཐལ་མོ་སྦྱར་རེ་རུ་སྐད་ཟིན་སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏེ་ང་ཅ་ཡི་གེ་ར་འོ་ཕུད་མ་ཆ་ལ་ང་ཅ་སྡུག་བསྔལ་དུག་ཉེ་ཞག་ལམ་མེད་ཏེ་ན་ག་ཟུག་ཤིག་བེན་ཏོ་ཙོགས་པོ་ཉིལ་དབ་པོ་ང་ཅ་ཡོང་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཕི་ཡ་འདི་ཆུ་བདེ་མོ་ཅིག་ཟེར་ར་ནེ་ཁྱེར་ར་ཛད་ཏེ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེ། སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ནོར་འཁྲུལ་ལོས་ན་ཏེ་ནི་ང་དགོངས་པ་སལ་ལ་ཛད། ཏེ་ཉེ་ཞག་དཀར་རྩེ་པ་ཏེ་ནི་སྙིང་རླུང་པོ་པུ་ར་སྙིང་རླུང་པོ་ཨིན། ཏེ་སྙིང་རླུང་ཚང་མ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ཏིང་ཇུ་པེ་ཡ་ལེ། ད་ལག་གཉིས་ཐལ་མོ་སྦྱར་རེ་ཆོང་ཆོང་ལག་པ་ཆོང་ཆོང་ཅིག་སྙིང་ན་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བསོད་བདེ་ཆེ། བསོད་ནམས་ཆེ། སྐལ་བ་བཟང་། ཡ་ཇུ་ལེ། སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ང་ཡུ་ཊུབ་པར་བཀྲ་ཤིས་འགྲུབ་ཨིན། ཡུ་ང་བར་མི་ལ་གོ་སྐམ་ཅ་ལ་ན་འགྲུལ་ལེན་འདི་ཡག་ཨབ་རིལ་ 28 ལ་ལེབ་ཏེ་ཙ་ན་འདི་ཁ་མ་ཕང་ང་མ་ལེབ་པ་སྤིན་དང་ཕང་སོག་ད་ཙམ་ཞིག་ཕང་ས་ ལམ་ཆད་དེ་འདུག་ཟེར་ད་ཁེ་ཇ་སེ་ཡ་ལེ། དེ་ཁ་ལམ་བོ་སུ་ལུང་པ་ཆད་དེ་ཁྱེར་འདུག་ཟེར་དོ་ཚང་མ། ཡང་སྤོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚང་མ་བི་ཌིའོ་ཆུང་ཅིག་ག་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ཆ་སེ་ང་ཀོ་ཤིཤ་ཅོ་ཡིན། སྤོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་ཅོ་ཡིན། མ་འཕྲོད་ན་དེ་ནས་ཡང་འདི་གི་ལམ་ག་ཅི་ལེབ་ཅོ་ང་ཅག་དེ་ནས་ཡང་སྤོན་པོ་གུན་ཐུག་འཕྲོད་སེ་འཕྲོད་ལོ་མེད་ལོ་ཟེར་ཞུ་བ་ཕུལ་རེད། ཉེ་ཅག་སྙན་ཁོ་ལ་མ་མཛད། དེ་ནས་ཞུ་བ་ཕུལ་ཅེན་དག་ས་ཡི་གེ་དང་ཕངས་སོག་འདུག་དེ་འོང་ཞག་མ་གཉིས་ན་མི་ནི་དེ་ལམ་བོ་འགྲིག་ཆ་ཆ་མི་འདུག་ཅེས་པ་ཁོ་ལྷོད་པ་ནོག་པ། དེ་ད་མེད་ལ་སོང་པ་ས་ན་ད་ཁྲི་ཀེ་དར་སྐལ་ད་གཉིས་ན་ཞག་མ་གཉིས་ཤིག་སོང་ཡ་ལེ། ཁོང་མི་ཤིན་ཙ་ཨོ་པ་རེ་ཊར་ས་ཨ་ཟུག་ཚ་སྲུང་སེ་འདུག་སེ། འདི་སིང་གེ་ལ་མ་བེ་བར་མི་ལ་མ་བེ་ཡ་འདུག་པ། ད་ལོ་ང་ཅག་ད་གཉིས་ན་ཞག་མ་གཉིས་ཤིག་སྟིང་ན་མེད་ལ་ཆུ་ཆ་སྤང་དོང་ཆ་ལ་ཀག་སྤོ་ཆ་འོ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཨ་རེ། ཟང་ཚི་དོག་མོ་ཟེར་སེ་ཡང་ལམ་ཆད་དེ་འདུག་ཟེར་འདུག་དོ་ཆད་དེ་ཡོད་མཁན་བོ་དེ་ནས་ང་ཉེ་ཞ་ལགས་སེ་སྤོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་ང་མགོ་རོ་ནི་ག་སོང་སེ་ཕུལ་ལེན། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་དེ་ནི་ཡང་དོན་དག་མེད་པའི་སྤེ་ར་ཞིག་བཏང་ས་ན་ཅང་ཕན་ཆད་མི་ནོག་དེ་ཚུགས་པ་ང་དགོངས་པ་སལ་ལ་ཛད། དག་ས་ང་དེ་གི་ཤོད་ཀ་ལ་འགྲུལ་ལེན་ཡིན་ཤོད་ཀ་ལ་དེ་ག་ན་འཛག་ས་ནོག་ཡ་ལེ། ང་སྔན་མ་དེ་ག་ལམ་ཅོ་ས་ན་དེ་ག་ཁྲི་ཀེ་དར་ཀུན་ཡང་ཞབས་ཕྱི་ཕུལ་ལེན་འདུག་ས་མི་འདུག་ན་དེ་ག་འགྲུལ་ལེན་ཡ་ལེ། དག་ས་ང་ལམ་མི་འགྲུལ་ན་མང་པོ་ཆོག་དེ་ག་ན་ཤོད་ཀ་ལ་འཛག་སེ་ཡིན། ཡ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཚང་མ་བདེ་མོ་ཡོད་འགྲོ་མེད་འགྲོ་གཟིགས་ས་ཙ་གཟིགས་ལོ། དེ་ང་ཅེར་ཀ་ལ་བ་དོ་ན་ཐུན་པེ་ཐུན་ཀ་ནས་ཟུག་ཤི་ནོ་ཡོད་འགྲོ་ཅིག་ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ངའི་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཕུལ་ཡིན། དེ་ཞག་ང་ཨི་ཀེ་ཨབ་རེལ་ 28 ལ་ང་ཡོངས་པིན། 28 29 ལ་ལེབ་ཀོག་དེ་ན་ཡང་ང་འོ་དེ་ཡང་བི་ཌིའོ་ཆུང་ཅིག་གི་ཡིན་ས་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཡོང་དགོས་བྱུང་། ཅི་ཟེར་ན་ནེཊ་ཝོརཀ་དེ་འགྲུལ་མི་ནོག་ཕོན་འགྲུལ་མི་ནོག་ཀ་ནེག་ཊི་བི་ཊི་ཆ་མི་ནོག་འགྲུལ་མི་ནོག་དེ་སོང་པ་ས་ན་ད་དང་དེ་དང་ད་དེ་རིང་ཁ་བིང་སི་ནོག་ཨབ་རེལ་བུ་མའི་དེ་རིང་ 5 ཏ་རིག་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་པ་སྟེ་ང་དེ་བར་མི་ལ་གོ་ག་ཆེད་དེ་ཁ་ཙམ་ཞིག་ཕངས་སོག་ཁྲི་ཀེ་དར་མོལ་འདུག་དེ་ནས་ཉེ་ཞ་ཙམ་ཞིག་ཕང་དགོས་ཆ་དོ་ང་ཅག་ཕོན་གཏོང་ཟེར་རག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཨི་ཀ་ཌི་པར་མེནཊ་ཚང་མ་སང་ཉེ་ཞ་ཙམ་ཞིག་འདི་མགྱོགས་པ་ཅོ་ཅོ་ཡིན་མོལ་ལ་རག་ད་དོ་དང་མོལ་ཅོ་ཅེས་སོང་ཁ་ཕང་མཁན་ཁོ་རང་སོ་སོ་ཡིན་ཟེར་འདུག་ཡ་ལེ། དག་ས་དེ་ནི་མེ་ཀ་ནི་ཀལ་ལི་ཁོང་ཡང་ཨི་མལ་བ་ཕང་མཁན་སོ་སོ་ཡིན་ཟེར་འདུག་ཡ་ལེ། ད་སྤེ་ར་དོ་འདུག་ལུང་པ་ཅད་ནི་ཁྱེར་འདུག་ཟེར་འདུག་ལུང་པ་ཅད་ན་ལུང་པ་ཅད་དེ་ཡུ་ཁ་ཁ་ཅ་རོགས་སེ་ད་ཁ་རོགས་སེ་ལུང་པ་བ་ཕུ་དེ་སྐྱེད་ཚོད་དེ་ཐོག་ཚ་འགྲིག་ཉིས་རིགས་ཅ་འདུག་ཟེར་འདུག་དོ། དོ་ཅོ་ཅ་མེན་ཟེར་ཁན་ཟེར་འདུག་ཡ། དོ་མ་ཅོ་ན་དེ་ནི་ང་ཅ་མ་ན་ཀ་ལ་བ་དོ་འདུག་དོ་ག་ཟུག་ཤིན་ང་ཌི་པར་མེནཊ་ག་ཌི་པར་མེནཊ་ལ་ཞུ་བ་ཕུལ་དགོས་ཤིན་ཅང་ཨ་ཏ་པ་ཏེག་མ་ཆ་འདུག་ཟེར་དེ་དོ་ཞུ་བ་བི་ཌིའོ་བཞུགས་ཟེར་བི་ཌིའོ་བརྒྱུད་དེ་དེ་ནི་ཉེ་ཞ་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་དེ་སྤོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་ཡིན་ཟེར་བའི་རེ་བ་ནི་ཡིན་པོ། ང་བི་ཌིའོ་ཅོ་ཆེད་ད་ག་ན་ནམ་པོ་ཁོར་ཡོང་འདུག་ང་ཆར་གོ་སང་ཁུར་མེད་ད་མགྱོགས་སེ་མགྱོགས་སེ་ཆེད་ཡ་ཇུ་ལེ། ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཡང་ཡང་ཇུ་ལེ་སོ་ལམ།